a todos. Grasias al Dio ya pasimos el Pesah oganyo. Komo dizimos kada anyo, mijorado, inshallah. Oy es el 24 de avril, ke es dia de komemorasion de la Shoa. Me emosioni muncho de ver videos de Israel oy, ke komo kada anyo en esta data, sonaron las sirenas i todos en el pais entero kedaron en pies ande estavan. Todo el trafik se kedo en el pais entero asta ke kedo la sirena. No kreo ke ay una sena semejante en otro pais del mundo por kualkiera okazion. La Shoa es komemorada kon seremonias en munchas partes del mundo, ande siempre se repete el grito de "nunka mas". Este grito malorozamente no valio nada para evitar la trajedia imensa del 7 de oktubre 2023, ke ainda estamos kon la grande dolor de los arrebatados i de la gerra ke kontinua. Rogaremos ke venga fin a todas estas sufriensas en serka i ke ayegemos a ver dias de pas i repozo en el mundo i buendad en todos los korasones. Amen. Shabat alegre i todo bueno a todos. Kon muncha amistad.